तेरा गुंडा से रे बच के यो रह नहीं सकता, भाई तेरा दिखता से रे करके यो रह नहीं सकता, बदमाशी बदमाशा की करके यो रह नहीं सकता। और कई भेरूलाल जी, गाना चाल रिया मतलब, हाँ नी? भाई तेरा गुंडा से रे, बच के यो रह नहीं सकता, हाँ नी? हाँ, चालेगा के नवरा वइया भी चालेगा गाना के, भाई तेरा गुंडा से रे, बच के यो रह नहीं सकता। 10-15 दन वइया, जो अबार बदमाशी मेली मेली थी साइड में, कई ये परीक्षा चालती थी अबार, बोर्ड परीक्षा। जो आगले मेली मेली थी, अबे छुट्टियाँ, परीक्षा खत्म होई गी, अबे चालू होई गी अपनी ये। हाँ, जदीज कही रू मु के यार, ये मतलब गाम का ये गैंगस्टर नगे नहीं रहा, कई बात है, कई बात भी भरे जो। हाँ, तन तो मालूम है के आपणे यो परीक्षा चालती थी के 12वीं की, हैं? मापे आपे कई बड़ी भारी परीक्षा देता कोनी, पर कई करो यार, अगर गिरे तो परीक्षा दई दा कोनी, पास वेगा तो। हाँ, ने और कई चाल रह्यो? खेता में काम हमटइयो, सब यो धणो ने, सणा ने, गहूं ने सब काटी ने घर लाया, कुटो उटो सब लाया के? क्या लाया? हाल तो लाया ही कोनी। मापा किया था के सोरा लाणो यो, गहूं ने धणो ने तो सब लाया, पर वो तो एक यहाँ कुट्टो रियो थोड़ो सो। ने एक खेत में कई है खरबूजा पेक्या नी, वनमें तो पानी मेलनो। तो मापा ने जो सोरा खेते जाजे, जो मन तो वणा ही न्यू कीजो, मार तो पेपर है। यूं कही जो मन तो खतम वही गयो, तो यूं कही जो मने ने यहाँ घर आराम थी। कोने? हाँ यार, थारे मस्त काम है यार, मार तो जानो पड़े रे खेते। तू कही दे के मारा परीक्षा है ने। अरे, मारा घर का सब मालूम है रे, कंदन पेपर शुरू हुए तो ने, कंदन खतम वेगा, वणा सब मालूम है। जदी वणा सब मालूम है, जदी वणा के बेवकूफ वणो, मो बेवकूफ वणी दे वेले। हाँ, मु तो और कई यहाँ घरे हूँ। टाइम पास ने काम हमटे जागा ने आईपीएल शुरू होगा, अब चार पांच दिन केड़े, 31 तारीख थी, जो आईपीएल देखांगा, मस्त मजा लांगा। हाँ, मु भी जाऊँ, अंता करे देखो, करे। अरे, जैसे नी, तो नटु हां के मु यार, कैसी बात कर दी यार तने, तो नटु हां के मु। अरे यार, तू मारो जिगरी यार, हैं? हाँ रे, मु तो अब यहाँ दे रो, कई नाम ने मजाण मारे, थोड़ो कई नाम यो लाणो, काले तेरस है नी, जो घी ही ने लाणो थोड़ो, काले लड्डू बाटी करांगा जो। काले तेरस है कई? जदी कई तो मालूम कोनी काले तेरस है। अरे हाँ रे, मु ध्यान कोनी, मम्मी काले लड्डू बाटी करवा की है ने और। वाह यार, मु चालू यार, मा मोड़ो वही रो, मु चालू, पर आस पड़े मलांमा आपी। आओ, आओ। और कई दर्शका, कई तरह कई, घणा दिन में वीडियो ये है, पर कई करो यार, थोड़ो काम में लागी रहता यार। थाए मालूम है के हमारे खेता में काम कतरो है, तो काम में लगी रहता है ने, पानी भी कतरो परेशान कर दियो है, थाकी यहाँ हीरो भी नहीं रह्यो है। ने मन तो हुनियो के मंदसौर जिला में यो कई नाम गड़ा भी पड़िया है, थाकी इंदाड़ी पड़िया कई? कहो, कमेंट करने बताड़ो, पानी कशो पड़ रह्यो ने, फसल कशी हुई ने। मैं के तो अबे खड़बूजा बेकी थी आवे। खड़बूजा वावांगा मस्त। ने फोड़ांगा ने, आईपीएल भी शुरू होवा वारो है। तो आईपीएल भी देखांगा ने खड़बूजा थाकी खाना होवे तो ही जाजो यहाँ नीमच जिला में। है नी? ने वीडियो ने लाइक कर दो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।